أول شيء، أول مرة. فيديو ܝܠܗ، فيديو ܝܠܗ، ܡܐ ܐܡܪܬ ܐܬܝ. ܐܢܐ ܬܠܝܢ ܗܕܐ ܗܘܠܗ ܟܣܠܐ ܚܕ ܓܪܡܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ أمامية ܕܪܣܝ ܫܬܝܐ. ܝܠܗ ܚܠܝܐ. ܝܠܗ ܓܪܡܐ، ܡܐ ܝܡܪܝ ܠܗ ܦܝܫܢܐ ܫܡܫܐ. ܐܝܢ ܡܐ ܝܡܪܝ ܠܗ. ܝܡܪܝ ܕܟܒܪܝ، ܠܐ، ܕܟܒܪܝ، ܕܟܒܪܝ. ܟܒܪܝܬ ܝܠܗ. ܟܒܪܝ، ܐܝ، ܒܣ ܐܢܝ ܝܡܪܝ ܠܗ ܟܒܪܝ ܒܣ. ܩܪܝ ܗܘܐ ܠܗ ܓܪܡܐ، ܗܐ. ܓܪܡܐ، ܗܐ. ܓܪܡܐ، ܗܐ. ܗܐ، ܓܪܡܐ ܝܥܢܝ ܟܘܪܕܝ ܝܠܗ. ܐܝܢ، ܕܟܒܪܝܬ. ܗܐ. ܝܡܪܝ ܕܪܡܢܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܩܫܘ ܝܐ. ܘܐܠܗ ܗܡ ܓܪܒ، ܝܡܪܝ ܪܢܕܐ ܝܠܗ ܛܐ ܗܕܟܐ، ܛܐ ܚܕ ܬܒܝܠ ܩܪܐ. ܐܦ ܐܢܐ ܕܪܢܝ ܐܩܠܐ ܕܝ ܓܘ ܕܝ ܓܙܐ ܕܐܟܝ ܝܠܗ. ܐܢܐ ܐܩܠܐ ܕܝ ܡܪܐ، ܡܪܝ. ܪܒܐ ܗܘܫ ܠܕܟܬܘܪ، ܕܐܟ ܙܒܢܐ ܐܢܐ ܠܝܫ ܨܦܝ ܙܡܝ. ܚܪܬܐ ܕܟܬܘܪ ܐܡܪ ܛܠܝ، ܐܢܫܐ ܙܥܘܪܐ ܗܕܟܐ ܝܗܒܝ ܐܩܠܐ ܕܝ، ܗܠ ܦܝܕ ܠܗ ܡܚܕ 60 ܫܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܓܠܒ ܕܐܩܠܐ. ܚܪܬܐ ܗܕܟܐ ܦܫܩܝ ܘܝܡܪܝ. ܝܥܢܝ ܕܝܢ ܛܪܨܝ ܦܝܠܒ̈ܐ، ܓܪܓ ܠܘ ܫܚܘ ܡܢ ܦܝܠܒ̈ܐ ܝܢܐ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܠܝ. ܡܐ ܗܘܐ علاج طبيعي ܝܠܗ ܗܘܐ ܒܫܛܘܠ ܡܪܝ. ܗܘܐ ܒܓܝ ܬܘܪܢ ܕܝܢܐ. ܒܓܝ ܬܘܪܢ ܕܝܢܐ، ܒܓܝ ܬܘܪܢ ܕܝܢܐ. ܐܠܗܐ ܒܣܝܡ ܠܘܟ إن شاء الله. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܠܐ، ܠܐ ܬܚܒ، ܗܝ ܚܪܩ ܠܗ. ܡܐ ܩܝܪܐ ܝܠܗ، ܗܝ ܩܡ ܩܝܪܐ. ܝܐ ܠܐ ܡܬܪܝ ܠܘܟ ܩܫܢܐ. ܗܐ؟ ܝܬܐ ܩܝܪܐ، ܠܐ ܡܬܪܝ ܠܘܟ. ܠܐ، ܠܐ، ܓܡ ܐܬܪ ܓܡ ܠܐ ܡܬܪܝ. ܡܓܪܒܚ ܠܗ. ܩܫܘ ܐܬܝ ܕܝܗ ܠܐ ܡܢܛܩܬ ܒܝܗ ܘܚܪܒܝܢ ܘܐܢܝ، ܒܣ ܐܬܝ ܗܪ ܝܦܬ ܬܣܩܚ ܠܡܪܐ، ܬܐ ܚܣܝܩ ܠܡܪܐ ܕܐ ܗܝܓܗ ܐܓܗ ܗܪܡ ܠܗ. ܪܒܐ، ܪܒܐ، ܪܒܐ ܝܦܢ ܘܬܢܐ ܣܝܩܐ، ܠܐ ܚܢܫܝ، ܐܝܢܐ ܪܒܐ، ܪܒܐ، ܗܪ ܐܡܪܢܐ ܒܘܩܠܝ ܬܡܐ ܕܪܝܒܫ. ܗܐ. ܡܪܝ ܛܠܒܝ، ܐܕܝܢܐ ܒܘܣܐ، ܐܘ ܒܘܣܐ ܕܝܣܐ ܬܣܝ، ܬܣܝ، ܕܒܪ ܬܣܝ ܬܐ. ܐܡܪܢܐ ܗܐ. ܝܓܗ ܪܒܐ ܚܣܝܩܐ ܩܡܝܐ ܒܕܝܗ. ܐܡܪ ܦܝܕܚ ܠܝ ܒܘ ܒܘܣܐ، ܩܡ ܬܣܚ ܚܕ ܗܝܐ ܡܐ ܚܕ ܓܒܪܐ ܝܠܗ ܚܠܝ ܚܣܝܛܣ، ܒܪܘܪܝ ܠܗ ܗܠ ܬܣܐܠ ܓܪܕ ܒܪܚܐ. ܗܠ ܬܣܐܠ ܓܪܕ ܒܪܚܐ ܚܠܬ ܗܠ ܬܡܐ ܡܬܣܚܐ ܝܠܗ ܡܐ ܠܗ. ܒܣ ܕܝܗ ܬܡܐ ܠܗ ܐܢܐ ܬܘܪܟܝܐ ܠܝܫܘܥ ܒܣܝܡܘ ܠܗ. ܓܪܕ ܒܪܚܐ ܫܢܬܐ تقريبا سبعينات ܝܨܐ، ܡܨܝܬܘ ܒܪܚܐ ܠܬܡܐ، ܐܚܢܝ ܙܘܠܐ ܚܘ ܡܨܝܬܘ ܒܪܚܐ ܬܡܐ. ܓܡܠܐ ܪܒܐ ܝܗܒܝ ܗܘܐ ܒܪܚܐ، ܡܨܠܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܡܨܚܝ ܗܘܐ ܠܗ ܪܢܕܐ ܘܩܝܨܝ ܗܘܐ ܠܗ ܠܒܐ. ܒܣ ܡܐ ܩܫܘ ܐܚܢܝ ܘܩܬܘ تقريبا ܠܕܘܢܐ ܒܪܚܐ ܟܝܡ ܠܕܘܢܐ ܐܚܢܝ ܘܩܬܘ. ܐܝ، ܐܢܐ ܗܪ ܗܘܐ ܐܝ، ܐܚܢܝ ܘܩܬܘ ܠܕܘܢܐ ܐܢܐ ܪܬܝ ܒܢܡܠ، ܝܡܪܝ ܒܢܡܠ ܪܡܝܐ. ܒܚܠܝ ܪܡܝܐ، ܐܝ. ܗܘܐ ܠܗ 450 ܠܝܫ ܬܘܪܕܐ. ܐܝ. ܡܪܦܝ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘܡܐ، ܐܝ. ܪܚܡ ܦܠܚܘ. ܩܡ ܥܒܕܝ ܡܛܝܐ ܗܘܐ ܓܘ ܕܘܢܝܐ ܕܒܪܟܐ ܗܫ خلاص ܗܘܐ ܠܗ ܚܠܨ. ܗܕܐ ܗܘܐ. ܐܝ. ܐܢܐ ܘܐܬܝ ܠܝ ܚܬܪ ܒܪܚܐ ܗܘܐ ܠܢ ܠܝܐ ܗܘܐ ܠܢ. ܓܬ ܡܠ ܒܓܪ، ܐܝ، ܦܠܡܪܬ. ܩܫܘ. ܠܐ ܐܡܪܬ ܚܕ ܫܝܚ ܪܒܐ ܓܘ ܪܝܫ ܕܝܬܝ ܚܕ ܚܒܪܐ. ܠܐ ܐܡܪ ܐܠܦܐ ܡܕܘܪܐ، ܐܡܪ ܐܠܦܐ ܡܕܘܪܐ ܚܬܝ ܛܠܝ ܠܝ ܫܝܚ. ܠܐ، ܗܕܐ ܗܘܐ ܠܗ 450 ܠܝ ܫܝܚ. ܦܐܬ ܓܓܪ ܠܐ ܐܡܪ. ܐܢܐ ܕܚܪܝܫ ܠܗ ܡܕܘܪܐ 340 ܠܝ ܫܝܚ. ܐܢܐ ܕܚܪܝ ܩܫܐ ܡܕܘܪܐ 300. ܚܠܝ ܕܘܝܕ ܐܕܘܐ ܠܗ ܡܒܬܪ ܕܐܚܪܝܢ ܒܠܐ ܟܡܐ ܐܦ ܗܘ ܒܓܝ ܕܚܬܪ ܡܐ. ܡܐ ܝܢ ܒܪܚ ܐܕܘܐ ܠܗ ܗܪ ܗܕܐ. ܚܠܩ ܡܝܠ ܒܓܕܐ، ܚܠܩ ܡܝܠ ܒܓܕܐ ܫܝܚ. أول شيء ܒܪܢ ܫܝܚ ܝܠܗ، ܗܐ؟ ܐܝ، ܡܢ ܫܝܚ ܕܢܝܐܝܠ. ܐܟܝ ܩܪܒ، ܐܟܝ ܩܪܒ ܝܐ ܬܝܡܪܝ ܐܢܐ. ܐܢ ܣܥܕܝ ܗܘܐ ܠܗ ܡܐ ܬܡܪܐ ܐܢܝ ܕܝܗܘܐ ܗܝܓܗ ܒܒܘ ܗܘܐ ܕܝܗ ܒܒ ܕܝܗ ܘܣܒ ܕܝܗ ܐܢܝ ܐܚܢܝ ܚܕ ܟܫܬܚ ܗܘܐ ܟܝܡ ܕܐ ܨܠܐ ܟܝܡ ܠܝܠܗ. ܘܐܠܗܐ ܚܠܝ ܪܒܝ ܐܢ ܣܥܕܝ ܗܘܐ ܠܗ. ܪܒܝ ܡܨܘܕ ܡܗܝܪܐ ܬܢܫܬܐ ܟܠ. ܐܝ. ܪܚܡ ܦܠܚ ܚܡܪܐ ܕܝܗ، ܬܘܪܐ ܕܝܗ، ܟܠ ܡܢܕܝ. ܡܐ ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܦܠܐ، ܢܝܪܐ، ܐܒܙܪܐ، ܬܘܪܐ، ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܐܝܓܗ ܓܘ ܚܕ ܩܠܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܬ ܥܒܕܢ ܐܢܐ، ܬܡܪܢ ܐܢܐ ܡܐ ܗܘܐ ܫܝܚ، ܗܝ ܒܬ ܟܡܕܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܬܘܢ، ܝܐ ܐܚܘܢ ܗܪ ܗܡܟ ܦܢܐ ܝܬ ܗܝܓܗ ܒܣ ܬܡܪܢ ܠܗ، ܗܐ، ܬܡܪܢ ܡܐ ܒܝܠ ܠܒܐ. ܗܝܓܗ ܐܝܬ ܡܐ ܐܝܬ ܚܕ ܩܫܘ. ܐܝ. ܬܙܢ ܒܣ ܬܪܐ ܗܝܓܗ ܦܩܝܪܐ ܗܘܐ، ܬܙܢ ܡܐ ܒܬܪ ܬܪܐ ܕܝܠܗ. ܗܐ. ܗܝ ܠܐ ܟܠ ܡܪܟ ܠܗ. ܗܐ. ܦܠܚܢ ܗܘܐ ܬܪܐ ܘܠܐ ܡܪܟ ܫܩܢ ܗܘܐ ܠܗ. ܗܝܓܗ ܐܢܐ ܘܐܬܝ ܘܟܡ ܚܠܝܢ ܒܠܛܪ ܣܒܢ، ܝܠܗ ܠܐ ܩܫܘ. ܝܥܢܝ ܗܕܐ ܗܘܐ. ܗܐ، ܗܕܐ ܗܘܐ. ܗܐ، ܦܠܐ ܝܦܢܐ، ܐܢܐ ܠܐ، ܫܬܐ ܐܢܐ ܚܠܛܝ ܒܢ ܡܟܐ ܦܠܐ، ܪܒܐ ܒܚܠܝܐ ܗܘܐ. هذا الرجال. إن شاء الله، إن شاء الله. ܐܝ ܕܝܫܐ، ܐܝ ܕܝܫܐ. ܠܐ ܬܪܘܨܝ ܚܡܪܐ. حقيقي ܝܠܗ، ܗܐ، ܠܐ ܦܚܬܡ ܠܗ، ܠܐ ܒܣ ܡܐ حقيقي ܦܫܡܐ. ܠܐ، ܦܠܐ ܠܗ ܦܠܣ ܕܝܢ ܡܪܐ. ܐܦ ܨܘܡܬܐ ܡܪܐ ܦܠܐ. ܐܝ ܕܝܫܐ. ܐܠܗ ܟܐ ܠܗ ܪܒܐ ܝܠܗ ܒܝܕ ܐܢܐ ܥܠ ܕܝܢ ܐܢܫ̈ܐ. ܡܪܐ ܓܘܪܐ ܝܬ ܗܘܐ ܕܐ ܩܫܘ. ܒܣ ܒܪܐ ܕܝ ܬܡܐ ܫܓܘܪܐ ܘܬܕܘܐ ܠܗ ܓܘܪܐ، ܕܐ ܬܡܐ ܐܕܘܐ ܠܗ ܐܠܦܐ ܡܐ ܠܝܫ ܬܘܪܕܐ. ܐܝ ܟܠܗ ܓܘܪܐ. ܐܠܦܐ ܡܐ ܘܚܡܫܝ ܠܝܫ ܬܘܪܕܐ. ܐܝ، ܐܝ ܠܐ مسألة، ܗܐ والله. ܟܠܗ ܒܚܒܪܐ ܝܘܕܝ ܗܘܐ ܠܗ ܡܪܐ. ܐܢܐ ܬܚܠܢܐ ܚܪܝܫ ܠܗ ܡܢ ܒܣ ܐܝܓܗ ܡܚܘܢܝ ܚܝܢ ܘܚܘܢܝ ܫܠܡܢ. ܗܐ. ܝܡܪ ܗܘܐ ܬܐ ܕܝܙܡ ܚܘܢܝ ܬܙܪܥ، ܝܡܪ ܗܘܐ ܒܫܠܡܢ ܚܘܢܝ، ܝܡܪ ܐܘ ܒܕܘܩܠܐ ܫܘܦܝ. ܒܪܫ ܕܝ، ܒܬ ܕܠ ܒܫܠܡܢ. ܐܘ ܒܕܘܩܠܐ ܫܘܦܝ ܡܬܐ ܗܘܐ ܬܚܙܐ ܕܝ ܪܢܓܒܪ ܘܦܠܚܐ ܕܝ ܘܫܘܕܝܢܐ. ܝܐ ܘܠܗ. ܚܘܢܘܟ ܙܕܘܩ. ܘܐܠܗܐ ܚܘܢܝ ܙܕܘܩ ܗܪ ܐܘ ܕܐܝܓܗ سبعينات، ܡܐ ܡܢܕܝ ܗܪ ܐܘ ܝܠܗ. ܠܐ، ܠܐ، ܪܢܕܐ، ܪܢܕܐ، ܐܚܙܝ ܠܝ ܪܢܕܐ ܝܠܗ. ܪܢܕܐ، ܪܢܕܐ، ܪܢܕܐ. ܠܐ ܘܐܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܪܢܕܐ. ܐܠܗ ܠܐ، ܡܕܪܘܚܝܫܐ. ܪܢܕܐ، ܠܐ، ܠܐ، ܪܢܕܐ، ܠܐ. ܚܘܢܝ ܙܕܘܩ ܗܪ ܐܡܝ ܟܬܝܪ ܐܘܐ ܝܠܗ. ܠܐ، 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 ܡܐ ܐܘ. ܛܐ ܠܐ ܦܘܠܚܢܐ، ܒܣ ܒܪܐ ܐܘ ܗܡ ܟܬܝܪ ܗܕܟܐ ܝܠܗ، ܒܣ ܛܘܠܐ ܙܘܕܐ ܒܒ ܕܘܡܐ ܡܪܝ ܝܠܗ، ܡܪܝ، ܡܫܝܚܐ ܡܐ ܠ ܦܠܝܚܐ. ܡܢ ܟܘܦܠ ܕܝܗܘܐ، ܘܓܪܓ ܕܝ ܡܪܝ، ܒܢܝ ܓܪܓ ܝܬܒ ܠܗ، ܓܘ محمد طاهر ܐܢ ܗܢܐ، ܟܘ ܦܘܠܚܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܝ ܐܢ. ܓܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܝܕܥܝ ܡܝܘܢ ܝܠܗ، ܒܣ ܡܐ ܦܘܠܚܢܐ ܦܠܝܚܐ ܒܒ ܕܝܗ. ܒܣ ܝܗܒܐ ܬܘܬܘܢ ܘܒܓܢܐ. ܐܝ، ܝܐ ܡܪܐ ܛܠܒ ܗܝ ܡܢ ܬܠܟܘ ܓܪܡܘܟ ܘܬܘܬܘܢ ܘܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܐܬܐ. ܫܘܓܠ ܬܢܬܝ ܬܚܝܠ ܕܝ ܝܠܗ ܚܡ ܕܝܗ. ܠܐ، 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 ܟܪܬܐ ܘܡܢܕܝ ܠܐ ܝܠܗ. ܠܐ ܝܠܗ. ܒܣ ܝܥܢܝ ܝܐ ܙܝܘܐ ܠܝ ܨܪ ܒܪܙܐ، ܝܐ ܙܝܘܐ ܡܝܢ ܗܘܐ ܠܝ. ܝܐ ܙܝܘܐ ܝܐ ܢܒܠܐ ܨܪ ܠܝ ܒܪܙܐ، ܝܐ ܙܝܘܐ. ܠܐ، ܝܐ ܒܠܐ ܠܗ ܡܝܪܡܝܐ، ܚܡ ܕܝܬܚܐ ܚܡ ܠܐ، ܠܐ، ܕܝܬܚܐ. ܗܪ ܡܪܟ ܠܗ ܡܢܕܝ ܗܠܐ ܨܬܝ ܡܬܘܐ. ܝܠܗ ܕܘܩܐ ܡܪܟ ܠܗ. ܕܐܟܠܝ ܠܗ ܗܘܐ، ܚܕ ܚܡܬܘܐ ܠܗ ܗܘܐ. ܐܝ ܒܒܐ ܠܗ. ܘܐܠܗ ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝ ܐܝܟ حقيقة ܡܪܗ، ܗܠ ܕܝ ܡܪܐ ܠܗ ܗܩܘܕ ܕܐܢܝ، ܒܣ ܡܪܗ ܗܝ ܐܢܐ ܠܝ ܚܙܝ ܬܟ ܟܘ ܓܪܬܝ ܦܠܝܚܐ، ܗܝ. ܠܐ، ܠܐ، ܘܠ ܦܠܝܚܐ، ܪܙܐ ܡܝܢ ܗܘܐ ܠܝ. ܐܝ. ܘܬܡܠܘܟ ܛܪܦܐ ܠܐ، ܛܪܦܐ ܠܐ، ܠܐ ܝܠܗ، ܡܝܢ. ܛܪܦܐ ܠܐ. ܐܪܕܘ ܟܪܬܐ ܠܐ ܡܝܪܗ. ܚܕܕܐ ܠܐ، ܘܕܘܪܐ، ܕܘܪܐ ܒܠܟܐ ܕܦܐܫ ܩܕ ܗܢ ܛܠܢ ܟܬܡ، ܝܥܢܝ، ܒܣ ܝܥܢܝ، ܐܝܢܐ ܐܠܗܐ ܒܝܕ ܠܗ ܟܪܡ ܡܢܗ ܝܚ ܠܐ ܝܠܗ ܒܗ ܡܪܐ ܓܘܪܝ ܗܝ. ܝܥܢܝ، ܟܠ ܡܢܕܝ. ܗܕܐ ܝܠܗ ܘܐܠܗ. ܠܐ، ܒܣ ܡܓܢܝ ܐܚܘܢ.